Tetezü nai asen government tsütsü nung agi job ila nung aliba mesüra bang. Mesüra bangla ano kodang ki sasa nokdakteter saka karbo financial problem alir, support asütsü ta mali. Süra bangla yamai lama nungji asenoki yamai sa ta nokdaktettsüsa, asenoki assurance kar agütsütsüsa lir sü mali ta sü. Ai, aji tebushi yong ya government yagi lenmangji titi dang lapoksa lir. Ni aji ni tanga department nung inyaker masü, ajak nungji meshitettsü. Saka tatishi dagi, nai yangi District Industry Center or asenok nung idakji unemployment aser odang jangar tema atema mapa yangar atema schemes tem aika lir, aji nai or asen bank-i dang adoktsü, bank-i tur idakji loan koika agütsür parnoki, na, aluimertem atema, mesüra bang ak metsürtem atema, nashi metsürtem atema, yamaji agütsütsü akok. Mesüra bang nai or, yangi, department, employment department asang, mesüra bang, tanü sangwa entrepreneurship and skill development, iba lia department ya jenti aika lir, na, anungji department sha nung ya, RD asang, agriculture asang, Nagaland nung department ya 56, 7 ta shi lir ji, ajunga nung ya aluimertem atema, mesüra bang, zünger mapa bangma nem atema, government job la magütsütsü akok department jagi saka, iba area nung yabo yarir, iba area nung yabo yarir, ta asübaji aika lir. Problem ji asenoki item ya aware masü, memetet ta asüba jagi, ataser odang alimari meyakaji, iba la arubaji aji, odang kodanga ka yamaji form nunger ja fill up sümar lir, mesüra bang yamaji pet pet ta temar lir, ta aserji, saka asenok information technology, ajak dang mobile lir, ajak dang internet lir, anungji na mobile nungji item ajunga information ji angur. Tai tebushi dang share ang puku lir na. Anungji item ajungaji nai bushiteta, na kechi jangar, na kechi project ka yangar, item ajungaji government tsütsü nung agibo itemji nai bilemba ajungajibo mangutsübo saka meranga inyak yartemabo odang lenmangji lir, saka asenok ya odang küm aika tsüdang tsüka dang lir, kechiba ta sür bang government-i lakh ka loan agütsür, na, ta asünung idakji 25% subsidy lir. Ta asünung asenokji kechi masür, 25% to agir dang, 75% to miba agütsü ta sür na mapaji kecha meyangtsü. Verification arudang, ner kidang dang ak ki ka sayutsü, mejai bang ner kidang dang alu ka sayutsü. Iba unethical system nung ina ono ta. Na party asünga, aluimertem jenti yarir na. Anungji tang ya na, lanurtem asang, shiba asang, ochishia, meranga inyaker temabo, lenmangji jenti lir ta. Anungji, tesüiba putu nung asen tsüraburtemi, asenok dang kechisa sayuogo, tajungba sayuogo, idakji aji timasiba kar lijago, item azü mesenba shi mapa meyagi, angati sendang agitsüka, agiba, nai, tangar atsügi kati yir dakji, titi, aser naspati ongzüka, aji, ajitsüba, ibaba, tangatetba nungji dang, aonungbo asenok ya meshidaktsü. Anungji, naji educated asütsü na nung degree balala alitsü saka, na, nibo na kodang küm metsür pungu ya jungti, na chiyungba yabo ne sasa bener züla ta bilemer nibo. Saka asenok küm metsür pungu, semer pungu lir ta shi tsürabur nem mesüdaktsür ta. Aji makar ta asenoki. Na to, tsürabur to karbo government servant lir asenoki, government to pension alur pension to, ya kibong aika nung pension book ya tanur aika nang lir ya. Tsürabur nem tedang tera agütsür to, arta nung ba to ba agi ta na. Anungji, asenoki mapa inyaktsübaji, na, jangrazüla, maktsüla, kechi mapa südi saka, pei sasa, asen bangi yokba chiyungtsüjibo, na stage ka tokerbo, na, asen sasa atsübaji, metettsüla nenoki news nung oa litsübo, Barack Obama nunger president ya ano par chir Sarah Obama nunger to, restaurant nung waitress inyaka aru to, koi dollars anguba bendashia, president par chir kodaji, restaurant nung waitress inyaka, ta America nunger süba libaji, parnok imaji naji, asenoki yamaji naji, president par chir na restaurant nung waitress inyaka aru ta pa summer pocket money atema. Yamaji asenok ya, nibo ya school azüngba mapang nungi, ima lai ayangtaser ya asenok ya, joko putu ya asenok balaka arua toker. Asenok ya na ni study asünung, alima nung ya na sang ya sang nisung ya tapu pezü lir. Employment pezü lir ya. Mezüngji sorkar tenzüka nem ya, tetezü onok ama ya, office ka lia ozü, mapa ya kali ita sen angutsü. Tanabuba nung, aji private employees tem südi, na, odang idakji arogo nung inyaka litsübo, school teacher tem alitsübo, saka company nung inyaka litsübo, na ita senbo angurbaji, saka ni nang ita senji sorkar masü private ka tia agütsür, na, tetezü na Whispering Winds nung oba la tsüngtiba na hotel nung inyaka litsübo, pa employees tem lir tenüng ka litsübo, pa ita senji agütsür südaji, idak nung inyaka limdaji, private employees tem tokaji. Tanabubaji, pei sasa züsentetertem, entrepreneurs tem, farmers tem amai, na, oba la tsüngtiba nung amai, parnokji third category nung ya pei sasa züsenteta inyaka masü toji, pa nem shinga ita sen magütsür to saka, jagi inyaka, aluimer nem shinga, ita sen, sasa senteter mangtaji, sorkar tenzükertem, private aji nija tenzükertem, aser pei sasa sentetertem, pezübuba category nungji kar lir ibaji, tangar dak dang metaloka lir. Ajidakji school students aidir, college students aidir, aser nisung aika aidir. Ai school student aji tsürabur dang metaloka lir, kecha masü ta südi, pa zünga, tua ta ser, pa stage ka madong ta shiba ji tangar dakji metaloktsü ta saji, tsürabur dang metaloktsü, kinung dang metaloktsü. Saka na taküm yong iba number 4 nungji, asenok ajak sür külen number 4 nungji yang tenzüker ya, tangar nisung ka dak sa metaloka arur saka koda ser na number 4 nung jagi number 3, 2, 1 jagi koda ser pungu ka aitsü. Ta asüba iba objective nungji alitsüba, ni ya kobi ka tangar dak metaloka alitsü. Ta asüba ya asenok adang shisa bilemdangtsüla. Ataser number 4 nung lir na, number 3 jagi tangbo, number 2 jagi tangbo, number 1 jagi tangbo. Ta asüba baji, nai ne sasa explore sa inyakdangtsüla ji, kanga mapang tongja tongo ta nibo, kanga dang temulung ayanga ibaji bilem. Thank you. Okolong mir dang, ano dang question ka. Tang music indang tsütsülen nungji business world indang nai aika dang explore sa shiogo, amanger aika di angazüker alitsü. Tang copyright issues indangba ji tera ano more specific sa, tang ken tera lemsatdaktsüner kechiba süra asen nisung ya aika iba aware masü iba tsütsülen ji. Ta ser anabuba nung tang ya arogo sasep nunga as a church asenoki ya lanurtemji fit in asütsüsa avenues temji agütsütsüsa lenmangji aksadema labuba lir mali ta asüba kechiba süra bangla item lanurtemji music winner saka ashiba maji, aiben asenoki, teyari mesüra support asütsü makokar, support system matonger. Aser talangba agi asenok tesü nung ya dang parnok expose süteba lir, arogo sasep nunga item laji nungetsü atemaji koba lenmang ka jungi nung ajungtsü na ya oda tebilemtepba kar shisemer. Copyright indangji, kanga teti metettsü atema asenoki, Google nung dang copyright Indian system nung kechi lir ibaji la nung, aji kanga junga shia lir, ajakji, temulungjang nungbo ni rizünga mali, saka odang ni tagitsü iba nungji, tagitsü azünger, iba indang statement ji, PDF format nung angur, aser, asenok nüngdakbaji, music indang, for example, iba nungji sen koi agi register asütsü, iba tashiji agüja lir, music ka register asütsü atema sen tenem, sorry, lenmang pungu. Aser na review nung koi angutsü itemji tera highlight sa lir, anungji iba nungji search asü nung kanga metettsü. Aser asenok, ethics indang tulu lir. Aji nisung karbo, pai yangluba ken, tangari, ownership agir, aji amshidokba otsü lir. Saka kodang asenoki ken mejemdir, aser publici adokdaktsüdir, asenoki ibaji protect sa ayutsüba kanga tongtibang, aser automatically shiba yanglur pa kati adoker. Saka asenok publisher tajung ali nungbo, tajungtibaji parnoki kodang publish südir, idangji automatically aji secure sa adoker. Aser ano tanü asenok, YouTube ama ta nung asenoki kodang upload südir, idangji copyright jiba automatically secure asübaji, system ji odang aji benarutar aji, aser tanga websites nung asenoki arogo bangla, asenoki kodang asenok material ji upload südir, yangji parnoki code generate südir, anungji itemji mashi tangari, mesamatsütsü, aser küm record tashi, asenoki iba rights ji retain sütsü ta asübaji India system nung asenoki zülua angutsü. Asenok music indang promotion arogo iba tashi sütsü ta asübaji, asenok temeshi saba nung takar tembaji kodang, Tsüngrem külemba lir, aser asenok arogoi platform agütsübaji aka lir. Saka asenok arogoji rongsen ketsüngji rongnung bangla kanga rongsen ketsüngji lalushi nunga aliba arogo mali pa limitations ka lir. Saka asenoki arogo ta asübaji kodang angateter, arogoji asenok, structure ba yong masü saka arogoji na aser ni. Anungji every individual ji asenoki arogo member iba nungji agi arangdangar bangla, nisung ajaki aser arogo jagi mapa tulu inyaktsüba lir. PAN card tashi tati shidagi struggle sa aliba mapang nung, ajungla individual kar sempet tajung lir, saka tazüngi meteter, ta malaji aliba nung, aji arogo mi arittsü. Of course, arogo ya aji funding pa balala yutsü lir, saka itemji nisung ajak yaritettsü sabo kodang ayutsü ama lir. Anungji asenok nüburtem ya tera lenjiba agi, odang minimum fees tati shidagi pa website kar nung register asütsü. Mesüra tazüngtsü atema, aji odang, travel expensive music azüngtsübaji, tera amazü kanga expensive ta shidi, instruments alitsüba nungi tenzüker, pa fee structure aji kanga expensive lir. Anungji, asenok odang iba ya takartemi azüngba subject ka lir, saka ano asenok nüburtemi ya, asenok bur nung dak asoshi, aji, ajiteta itemji yaritep nungbo dang kanga dang tajung masü ta züba dang bilema lir. Thank you. Obula tsüktida. Nai entrepreneur world ya aitsü asoshi, business world ya aitsü asoshi, temulung lula ajemokang ta ka oren ka shiba ni bilemtetera. Süra bangla tanü lanurtem iba pandemic ajanga affect asürtem, sempet aika dang lir parnoki business world-i iba nungji explore asüner. Süra bangla as an entrepreneur, telok, mesüra bangla MCCI ama, iba nungji kia item lanurtemji koba jenjang ka tashi nung yaritettsü, nungitettsü, ta asüba ka odang, nai lemsateptsü asü. Tang iba wara pandemic ya arur kiseng masü saka talang nungi local entrepreneur support asüba aserbo parnok nem alitasen telokja tsütasen ina ta atubaji aji joko kümbo ka sa inyaka aru. Ta saka entrepreneurship-i aitsüba atema quality ka nüngdak. Aser iba quality baji, aji aika dang lir saka tongtibang mapa nung asenoki iba nung takok aotsüba atemaji, mezüngbubaji meranga inyakba ya. Hard working ta asüba ya. Saka mapa meranga inyakba ya, tapu aika dang lir. Ni teti tapu asem lir ta ashir. Hard working ta ya. Kar mapa kanga dang meranga inyaker saka pai indang integrity, aji pai yoka jaka, aji pai kecha, pai maksü ta pai mebilemer ta asüba, telok kar lir. Item jagi noksa rongnung süsü, sen aika asü, ayoktsü, paper nung adoktsü, tongpak nung pa tenüng zülur, newspaper nung adokaka, pai ano tanaben, ano dang inyaktsü. Itemja meranga inyaker. Ano meranga inyaker telok tanabubaji, meranga inyaktsü saka pa sasep ka tongerbo pass mark lir angutsü ta pai assessment adoka ka yura bangla yangji ana adoktsü. Joko iba nungji ki talila inyakloka maotsü. Pa anguba sasep tashi ka dang meranga inyaktsü, aser ayutsü. Student aika yamaji lir. Aser tasembuba mapa meranga inyakertemji pa shitakba goal aser purpose ka yur aor. Aser pai tangsa tang benefit mangua ka, aji pai mejashir kechiba süngbo pai indang vision ji, tang yangi atalokba ya, tang yangi sen na ya pungu, sen pungu sen tera anguba ya pai indang nükjidong masü. Pai indang nükjidongji oa agijang lir. Anungji pai oa agijang aruba, anungji pai yangi kenken fail süaka kenken alangaka pai disappoint masü. Anungji pai iba oa alizüngji tonger. Anungji meranga inyaker sa asenok na koboba ta category nung lir. Asenok ya koboba ta category nung lir. Aji kanga dang determination. Mulungtetba ya nai. Ibaba ya mela mela give up masüba. Koda süir ni makoktsüba ta asüba ya. Ibaba ya alitsüla. Tasembuba nung risk agitettsüla. Business bo risk oti ka agidir, aji pati kaji opportunity lir business nungbo. Saka risk agibabaji calculated risk asütsüla. Nai oa bo madong, na proof mali saka ita inyak nung, ya odang ajungtsü ta asüba calculation agir, odang ajungtsü ta asüba bala risk ka agitsü. Aeroplane tasen ka bener aru amendaka yur, ya yima tonungbo accident asütsüji mayimtsü ta süra ayuba jagibo pai indang purpose kodanga mataloktsü aji. Aeroplane pa indang purpose kodanga mataloktsü. Arogo nungeri bus tulu tasen ka alia yur, atem noker wara bangla accident sa lir, nisung daktsüka lir, ta aser driver baji appoint masüdang, yura bangla arogo nungeri bus aliba purpose serve masü. Anungji, aji ibaba risk ji agitsü. Pa kechi nükjidong nung ali, ibaba ji achieve asütsü atema pai item ta risk ji kar agitsüla. Anungji risk ji agitsüla. Item la ji mesüra bangla asenok tang ama ya hi, donor sentiba ya kangshio. Asenok yangi langka ka taya to lir. Nükmeng ka to aita lir. Aser ni ibaba ya asen tsürabur dak ni blame masü. Onok lanuwa atodanga ozür tsürabur kisüng masü, kodang onok indang batch lanuwa metemer tsürabur ajak jagi onok dang mapa inyaktsü sayur. Saka meranga adangtsü sayur. Iba jagi timtem ya dang ta ni teti ashir. Nenok tsürabur ya koma ka sayur metet saka, onok tsüraburi lesson dang meranga züngerbo ki mapa ajak onok inyaktsüji ki mapa ya toktsür mitong lesson dang koshak ta sa. Anungji graduate sür aru nung ki mokteter, pei sü mishiteter, na, pei tulung süshi na mishiteter o ya kanga. Anüngjang magazüteter, kima mokteter. Anungji ya ao asen tsürabur nungji aji rangba dang mai süjibo, parnok matong mashi ni peri lasü. Saka ibaba nung yagi asenok asen sena meranga inyaktsüba ya, ibaba nung ya tsükya asenok. Kaketbo jungjunga züng, saka pei mapabo asenoki meinyak. Saka asenok ya mapa inyakba kin ao. Azü nung asenok ya mapa inyakba kin. Tangji küm ter ter pungu jika mapa nung metangshi asenok ya yangji condition saruji na tera bilemtsü ao. Na tera bilemtsü. Süng mesüteter, ko nung süng inoker, kechi tsüka ko nung süng inoker, bener mesüteter, par nung tzü tar, par nung apur matokteter, ta asüba, item la yangji condition masüji, mapang teraba agitsü. Saka iba bala nung yagi asenok putetsü ta. Business ji mapa temela masü. Honestly speaking. Aji business ji mapa temela masü. Saka ni langka ka bosa onüktsü, ni langka ka bosa tepsettsü ta aser, nai business ji agi aitra bangla, nai langka ka bosa achieve asü. Business ji aji, business ji ai trade ka dang masü. Wide range of trades. Yangji nai koba nung jangrar, yangji nai shimtsü nung ta iba trade ka. Kari service industry nung jangratsü, kari buying and selling nung jangratsü, kari idea sale asüba nung jangratsü. Anungji dokan lapoker dang, mahajan ka kümer dang ayokba ya masü, business ya tangba ya. Anungji asenok self reliance ka lidi ta sür bangla. Nisung ajak government mapa yabo ya angutsü asaksa oda. Nai meranga meinyakli ta sür bangla, ni meranga inyaktsü menangzüktettsü ta sür bangla, asenok Nagaland government job dang lakh ka ser meirijang metsür trok ser ta tudar. Saka iba nung jagi kümshi meirijang pungubo pejinür. Na mapa meranga meinyak ta sür bangla, tasa sang taküm akümang ta sür meranga bangla na meirijang pungu nungji ka nungbo jangoksa jang. Na mapa meranga meinyakli ta sür bangla ta sür ni shi nung. Saka mapa meranga inyaksa ta sür bangla nibo entrepreneurship ba ya, iba ba ya nibo op sang ashi. Ajibo na nidang independent. Period ya. Nai gestation period ji kodang nai go through sütetdir, aser ni dang ashiba quality tem ya nai item ya kanga dang, kechi impress sa, nai item ya zepta azüter, nai küm terji ana rongtena nai ajangtet nungbo, na jaji automatic. Joaji, na automatic tua toksaji. Asenok generator tanasüngbo tanem nang nung adoker saka agi dang generator nenok ya angur litsü handle samari. Handle mari dang dong asentsü ya kama tanyari saka, handle mari saka kodang generator to kodang start adokdir, joko pa sa sadang aor ashi start adoker na nai mamari ashi na handle to. Anungji iba yimya nungdo nai küm ter ashiko tia ka küm pungu agizüka. Iba nungji nai, na handle mari iba nungji mapang indoktsü ni mulung lir ta sür bangla. Ibaji sür engine start asübajibo, kar rocket ama ya aotsü, aser kar aeroplane ama ya yimtsü, kar gari ama ya jajatsü, saka aji aotsü. Anungji nenoki mapa meranga inyaktsübaji dang, aser temulung tetba nung risk agi aitsübaji dang nenoki aji alima lidaktsü asüba. Talangka shiosa. Yeah, thank you. Ano ken ka asünung ta question ka. Tatemsa asüba poker, sa odang mapang tatsüka agidi. Business world ta süra bangla tang ya ano wholesaler tem business inyakba shishinbaba jir tongtangra bangla item wholesaler tem timba ka non-locals tem nungi dang asenok akili ta aser ya. Ta asenok item la strategy nungji asenok lanurtem interest sainyaktsübaji wholesaler first asen local nungi ta ada aotsüba, idang iba nungji senotsü, sen ka asüngba, ana asüngba, labji asen nisung dangi arutsüsa, item la lenmangtem ideas, tricks tem, strategy temji na ya ka na lemsateptsüsa. Nibo kodang business inyaktsüba market-i aitdir ta südir nibo kanga dang tila nung dang züngdaktsü. Wholesaling business baji aji stage aika ajanga turang aji adonger. Asenok nai A, B, C, D mazüng nung, nai Shakespeare züluba novel koda züngtsü. Nai A, B, C, D ji Z tashi oktsüla nung ta. Aji süra A for apple, B for boy metettsüla ta. Ta nunger aji atu nunga nai tanem tanemi nai nursery rhymes, twinkle twinkle azüngba ama do. Asenok step by step atur ya. Anungji business ya, iba yimya nungji atutsü. Kodang nai, na image ka build up asü atema, aser metsümer dang na tera dignified sa sayunüba meji nung, sen apur na kecha experience mali nung, kodang nai, na, taliba jakji nai tera level, tera higher stage nung nai noktsüdir, tangari na menungsa. Naji season tiba sang to. Naji metsü ka rema toktsübuba ya, ina atudangji, tzünglu ka arutsü, anü puloktsü, mopung aontsü, tsüngba arutsü ta ina tutsü nungda. Nai item ajakji tezükteta atu nunga, nai ashiba stage ya tongtsüngshi. Ajungmena dang pungokba jagibo, aji na fail asü. Aser aji business world ji kanga dang highly competition aliba market kaji, aji tangari na aji nüsa anüktsü. Saka na iba target ji lir bangla. Na iba target ji lir bangla onok. Odang onok nisung market nung, odang tera tejensa inyaka ta südi. Onok ishiladi, ya, odang asenok sasep nung, local sasep nung asüba jembiba dang. Onoki bilembaji, odang mechanism ka build up sü tera bangla. Business tulu tulu inyakar yabo ya parnok tsümar dang aodi. Anungji onoki na business nung jangrar na, ta aser bangla aser nai ni ashiba do. Nai küm pungubo, ni sacrifice asü, ni mulung alir ta aser bangla. Pa do handpick asütsü. Aser par dokan nungdo, tsümar sanger dokan nungdo pa salesman inyakdaktsütsü. Onoki bilemba, aji onoki aji ano aji mamen, saka odang temulung nung aji lir aji. Anungji tsümar sanger dokan nungdo salesman inyakdaktsütsü. Hindi ya tera shitsü, koba kola nungi bener arur, iba nang commodity ya Jorhat nungi arura, iba commodity ya Delhi nungi arur, iba commodity ya Mumbai nungi arur, bill yamai yanglura, tangar den telephone nung yamai jembira, Hindi agi iba dang ya jara. Na Assamese agi Hindi, Assamese agi iba oset dang yamai jara ta, pa do kodang küm pungu terok ka do nunger atudir, iba sülenjibo pai pa sasa parnoki inyakba amaji inyaktettsü. Anungji onoki iba lenmangji apra bushiteptar. Aser tsümar sangdang ja, nenoka yangi arua küm semer lir inyakba atema nenoka pa yariang. Aji nimshitepa jembitsüba kü nung masü. Mokokchung nung tsümar tangatet tajung ya dang. Anungji pa yariang. Saka pai tashi mangara bangla, onok oa süta onok tashi. Pai sempong nung amshira bangla, pai kidangi ya oset bena ora bangla. Na, mesüra bangla pai junga handle mesütetba agi oset kar jaksara bangla aji onok tashi. Saka, pa tajung sür bangla, na, pa yanglutsütsü, ya ner kur ta sü, ta, nungloktsütsü, pa nem ita sen, meyirjang ka asünung, ana asünung, toba pinoktsübo, akasüdaktsütsü ya yanglu. Ta aser paji anitettsüba, lenmang ter lir. Ta asünung, oda item laji inyaktetba odar. Anungji oda aji Tsüngrem nung sür bangla tuluba taloksa ta, bilemer. Thank you. Sentong ka lenmang tatemba. Self-employment ta jembiba mapang nung ya, aika tsürabur, kodang amshidi, tsürabur ta dang südi. Item la mapang nungi putu nung jagi tanü tashi social stigma ka alibaji, onok ya, mesüra parnok ya hajira wala tanur ta asüba, aser parnok ya government servant nung aliba tanur ta asüba ibaba distinguishing bendangba ya asüba dogi lanurtem aikati business inyaktsü do ta süniteter. Süra bangla na ya self-employment asütsü atema lanurtemji jangra atokba mapang nung na ya parnok dang item la nung jagi, fight back asütsü atema na ya tips kar, mesüra yamai ya inyaktsü ta asüba kar lemsateptsü. Okay, naji kanga dang tongtibang question ka ta. Iba problem ji ni yakbu nung tsüraburtem jembi lir. Keta nai shiba amaji, asenok tsürabur indang definition of, pa yabo tsürabur nükjidong tonga ayimba tanur ka ta asüba ya ni kechi dang asüngdang, iba definition ya nenok generation nung kecha ta sür. Kechi jagi meteta lir saka melangzür, kerbang ni kongok ta süngdo. Ta asüba agi pai melangzür, lai melangzür, tementa mener. Ta süji nenok generation nungbo iba tanur ya tajung kümogo ta asübaji, zünga toro government mapa anguba dang ajar südido. Ta asübong, hau, ta shiba ashi dang ado. Na, shiba government mapa ngudi, back door nunga asang, front door nunga asang, LDA asang, peon asang, chowkidar asang, officer asang, shiba government mapa ngudi, tsürabur nükjidong atongba tanura, ta asübaji asenoki, asenok tsürabur indang, asenok generation indang definition aji. Ni la dang shiogo, kü tsürabur dang shiogo, ya generation hisap ya iba definition ya change asür. Nütsü nübu nunger mapangbo successful person indang definition ya government mapa anguba masü ta asünung lai hai ta shiogo. Parnok mapangjibo shibai tekolak taiba labour bener, shiba noken ketter, shiba soldier, iba jagi success ji. Anungji ni parnok dang shibaji, otsüla obula nung mapang definition ji balaka, nenok generation ya balaka, onok generation nungbo successful person ta asüba ya government mapa inyaka sen taiba bener ya iba dang ya majar ja. Saka shibai pei sempet junga amshiteta arogo nung asang, yimten nung asang, lokti nung asang contribute süteter, iba dang idang successful person ta ajar onok generation nungbo. Anungji tanü asüng tanurtemji yamaji encourage asüla ta ibaji sensaksem aliasü. Bilemdang ama, nai bilemdang government officer ter, ijemdang ajemer, office nung kidang mapa mashi, nübur mani ter. Ibaji success asang, nisung ter, hajira aor, kibong mesür, iba koba success. Na, angater mangater lia shibaji. Anungji asenok business inyaktsüba ya negative image ka lir, pa yarbo business inyaka, tetezü asenok baji sen arishir ta asüba, ibaba mentality nungji arur lir asenok ya. Business inyaka ta asübaji kanga dang, kechi asü social na shiba maji stigma ka ama na, mapa tamajung ka inyaka ama, business kanga ibar ha tinyak to osi ba ta, business ibar ha tinyak ta ama ya, bai maji jembi jago aji, naji, tetezü, pastor ba toküsü yabo idia business inyaka. Aji kechi, aji kechi ta ya, aji business inyaka nungji. Alimaji business nung ainurdo, ni pa dang nang kayoktsü, pai pa dang nang kayoktsü, pai pa dang nang kayoktsü. Iba jagi asenok economy ji ainurdo, kodang economy indi per capita income ainurdo, kodang per capita income indi idang dang lokti ji ainurdo. Government servant aika asüba jagi economy yabo tai taludang anur, asenoki aji mangateter dang ashi. Na, anungji na, mapa inyaktsübaji, melangtsüba ja. Ne, Laishiba lipok nungi tenzüka arudang ya, pang ta lapok asenoki Laishiba tezüng ajo, mezüng nungi Tsüngrema mapa inyaka tenzüka ja. Tsüngremji mejangar dang inyaka masü to. In the beginning, God created the heavens and the earth ta lir oda. Pai tepen agi oda, na, mapaji inyaka tenzüka ja. Ta asüba agi dignity of labour ba ya Tsüngrem nung agütsüba ja ya asenoki. Na, alima universe aser nisung shirur ajak pa yanglua do. Na do. Tsüngrem, our God is not a white collar job God. Pa necktie nungbo office nung mener aliba Tsüngrem masü asüngdo. Pa amoka mapa inyakba Tsüngrem ako. Anungji dignity of labour ta asüba ya asenok Tsüngrem dang nai agütsüba. Aser asenokji Tsüngrem mesükba nung yanglu ta asürji do, na idakji tanga ta sülir do. Tsüngremji mapa inyakba Tsüngrem aja. Our God is a working God. Anungji Laishiba nung, pa ya potter lir, pa ya vinedresser lir, pa ya farmer lir, pa ya shepherd lir, Tsüngrem indang metaphor ya semer lir ka aja lir nung ta. Iba semer lir ka nungji Tsüngremji soldier ka ama, na, farmer ka ama, na, tsüngmena tsünglu aimer ama, tatu ajumaji mapa inyaker baji metaphor kaji, ano junga bilemdang ama. Anungji Tsüngrem asenoki amangba Tsüngrem ya mapa inyaker Tsüngrem aja ya, pa ya chair nung mener, kecha meinyaki chiyungba Tsüngrem masü ja, pa mapa inyakba Tsüngrem, na aser ni ya Tsüngrem mesükba nung yanglu. Ta aserji, asenok ket nungji creativity ji lir ya, asenok ket nungji mapaji inyakba nisung asüba ja. Anungji ya kecha mapa ya, ya mapa tila, ya mapa tulu ta asüba ya, asenok tsürabur jagi la, masü generation kiyonger, yimer jagi la aja shali jabo saka iba concept ji aginer agi, Tsüngrem asüng, ta ita ta lishi amsha nisung yanglua li nung, na do. Ni koda sar ji inyaktsü, Tsüngrem asüng inyaka nung ni, ana ni koda sar inyaktsü ji. Anungji nüdi mapa sangja, mesüra bang, kodang kechi mapa südi sangka, saka asenokji ready asüba ja. Anungji asenok tang generation ya tia maka küm ter metsür ta shiba school, colleges nung azüngdang do, onang skills kecha develop masü, tasür nai azüngba do nai mangatet, marks nung tebu marks tulir saka nai kecha mesüteter, aji na tai masü ja, system tai, ataser, asenok aji mobung sem tai ka lir, saka tang nungibo, asenok ya, iba ya change ser, aonung, kanga dang ajungtsü, tang ya asenok aika, degree tebu aika ama, saka kecha meinyakteter. Odang practical aspect ka na jembi ni. Na mapaji pusa aru, government mapaji tamajung ta shir masü, saka na government mapaji bushidang küm 10, 5, 6, 7, indoktsü, last nung kecha mangutsü, ata ser na failure ka akümtsü. Ta asübaji, nai exam pass atettsü. Ta nai confidence ka li nungbo, nai kiji na shibanger jabiji akümji na ser lesson bushang jai tashi. Na, nai akok sa ta meteter ba. Chi jungtsü dang kishi labo. Tangbo aji nai exam balala agütsütettsü tangbo ado, Staff Selection Board a. Tangdo arogo do. Tetezü aji, asenoki, government mapaji, line alir dang ano iba ba do joko mali sa ya Staff Selection Board nungji aji Group C job ajak to aitsü ji do. Anungji nai akok sa ta asünungbo, küm ana asem meranga zanga ta, idakji nai odang government nungji angutsü. Nai ne sasa evaluate sür ni ya kümter bushiba ni exam ya pass masü ta asünungbo ta kakati tezüngja kojing nungji sentang tokja ata sür, ola tsüktepa shiba maji ni nang sempet ji ken assess sür, nang starting nung ya ken tezüng ta anja. Na. Tetezü nai tokanja mela oksa saka amtsük tang asanga yokang kodo, masüba imdagi lir ak tang pungu toka metsü ang kodo, pungu lashi lu yimang kodo, mendi lu yimang kodo, na mapaji nang aika sa lir ya. Anungji odang kecha meinyaki yimo makazüdaktsü na, Tsüngrem asüba mapa inyakba Tsüngrem ta nung asenok kecha bagi, azü mesü na mejanga, Singapore, sürjoka aliba junga, aji otak saka dang alo na. Anungji, odang kanga dang, temulung arunga bilembaji, lanurtem sempet jidi lir, saka item sempet ya amshia, pisa sa, züsüntsüba, agütsübaji, kanga dang merangtsüla ni ta asüba, odang iba orentsüka, lepsalir. Thank you. Tatemsa obong lir dang. Nai shia aruba tsütsü nungji, arogoi band ama telok balala shirnok sempet akar lir, parnok nem platform agütsür ta asübaji kanga dang junga bena aru. Anungji item arogotemji band, gospel band singers asa sempet tajung lir asünung ka agütsür. Süra bangla item same singers temji ano, again, they are being engaged in the secular world. Süra bangla iba tsütsü nungji bentettsü sa asenok arogo ya koba tashi ka inyakdonga aotsü, strategy ya koma ka renema lir ta asüba iba ka ta ser ano oji. Item la gospel singers temji asenok ya tang, entrepreneurship, self-employment item la ka sülen ka ta, selling, buying ba indang pa nungji iba ba tsütsü nungji asenok music nungji koma ka scope ta, tashi ka lir ta asüba ibaji talisaka agi nai lemsateper. Kanga pelar. Music ya genre ya tang lir. Aser tang ngutetbaji, koba genre sa congregation yagi accept sütet nungbo itemji tekülem asoshi amshiteter ta asüba ka lir na ji. Anungji asenok society nunga koba tashi accept süteter, iba ya kanga dang tongtibang lir, saka, nibo gospel ken tener kar follow asübaji, parnok music ya, parnoki gospel ken na tener, anungji parnoki ken atenbaji aka dang tongmazü angur, saka iba kasa effect ji, tanga secular ken atener ni anga dang masür. Anungji asenok temetettsü kaji odang, na koba lenmang nung noktaker, ibaji kanga kümdangtsüba ta shiner. Techi lai nungji reprangdangra bangla, kodang temeshitiba jaga jagi, tarungba tenla agütsütsü putir ai, idangji putir sangji meshia melir bangla, taküm asama tsüngdoji. Anungji asenok gospel singers tem, aser ano küngen secular lenmang yuli ta süra kanga dang Tsüngrem tsüngdang asenok takümji accountable asü nüngdaker. Na külen lifestyle, nai mashi mashi ka inyaka südi dang opportunity angu dang. Na kandeli ta sünglaji opportunity ka dang ama adoker, aser tanü putu nung, lendong tulutiba aser deception tulutibaji music ya ta tanü no, oda metemer nung study südar ya. Aser music kechi source nung mamzet, beat tang junga bangla, pa yangji reduce ji yang junga lir bangla stage nung tener. Saka asenoki kechi source nungi arur, pa kechi ojang amshia lir, doctrine ji shitak asü masü, ibaji asenok lanurtemi jukula meteta tentsübaji kanga tongtibang lir. Tanü arogo platform agütsübaji kanga sa junger. Mapang kabo instrument pura mer stage nung agütsübaji aji kanga dang meshia mai liasü. Anungji secular town hall nung dang concert temji liasü. Saka tanü putu nungbo lanurtem platform nung full set nung atentsübaji arogoi menokdanger. Anungji every youth jagi na kechi atener, na koma lir, aser music jagi kechi ashir, itemji kanga jungja jangja meteta source ji bushitsüba nüngdaker ta asüba olung ka shisemer. Anungji iba atemaji ne taküm nung kechi alitsüla ta asüra bangla sound theology. Anungji na pastor bai kechi sendang sayur, ibaji arogoi manga ta shibo nai kechi ken atener metettsüla lir, kechi music atener metettsü. Anungji na iba nungji kanga deeply rooted asütsüla. Aser next baji asenok, ano platform agütsüba denji asenok gospel singers tem atema, kodang asenok, kechi support sütepa südi. Shadi ka nung, tatishidagi, bridal march nung, piano tentsü. Mesüra bangla shadi ka nung ken tentsü asenok atemabo earning ji, gospel atemabo ibaji asenok timbaji. Anungji aji thank you agidang shira bangla, na, kunda sa kunda ken bushir, practice sür, asenoki maji adoktsüra bangla pa discourage aor. Saka, professional musicians kar Dimapur nung, pai na rate ji 15,000 ta shia pai kanga shibaji. Ji, iba maji dang pay sütar, ajaki pa taküm liyonga aor. Of course, performance jibo aji asen Nagaland nungbo very seasonal. Anungji ibaji ko survive mesütettsü ta aji, professionals tulu dang ashir ali. Anungji asenok ka na shisa ka litsü, saka asenoki kechi inyaker, ibaji metettsü, aser asenoki inyaktsü mapaji. Kodang angazüktepa lir asenok music nungja kanga dang, grow asütsü ta ashiba yong shisa. Thank you. Wow, it was a very intellectual discussion. Amangar asenok lanurtem aser tsüraburtem koika mener iba discussion reprang nung ajak dang azükba tajung aser nükla tajungtiba nung asenoki asen aor sasep nungi tenzüker külen mera tasen agitsü iba sentong ajanga ayongzüker, idaki lanurtem arua lir asenoki panelist tem asoshi pela dak ama agizükdi. Thank you very much, aser Tsüngremi nar asem inyakba wadang ajak nung moajangma. Aser tarutsü nung ano maneni Tsüngremi tang asenok nem maongka taküm tajung, tensa tia tajung, bener aruchar lira bangla asenoki tarutsü nunga yamala sentong ya akatsü, asenoki sarasadema ajanga atadi, Tsüngremi asenok ajak moajang.